বিধায়ক এবং আমার ঘনিষ্ঠ জনসংখ্যা আয়ার আপনি পরিষদ নি অভিনন্দন জানাচ্ছি। আশা করি নোয়া কমিটি যে সংগঠন মহাসভা, সাহিত্য পরিষদ, সাংস্কৃতিক পরিষদ, তার নোয়া উদ্যমে কাম করে আমার সমাজর উন্নতি করিয়া, আমার কালচারেল ডেভেলপমেন্ট, সোশিয়াল ডেভেলপমেন্ট বা আর্থিক উন্নয়ন, এই দেশে কাম করে। ভারতবর্ষ এহান দেশ এহান ফেডারেলিজম, যুক্তরাষ্ট্রীয় কাঠামো সরকারর প্রতিষ্ঠান এবং ইনসিডেন্টালি ত্রিপুরা এবং আসাম দুহান রাজ্যে বিজেপি ডাবল ইঞ্জিন সরকার চলেছে। কাজেই আমারতা যে কোনো দাবির আদায়ে বিড়ম্বনা পানার কথা না। ঠিক ঠিক ভাবে যদি আমি সমস্যা আমি ভোগ করে পারিয়া, তাহলে পরে ঔহান সমাধান করার কথা। আর আমার সমাজে যে সংকট আছে, পইলাই আমি করতে পারি না, to set some vision or target। ঔ টার্গেট মানে আমারতা এহানে অ্যাচিভ করানি, ঔ ডাইরেকশনে, ঔ দিকে আমারতা আগুয়ে রাখতে জানা, পবিত্র আমার যে বিভিন্ন অনেক সংগঠন করেছি, কোথাও কোলাবরেট, কোঅপারেট মাধ্যমে কনফ্লিক্ট এ লড়া করি ঔহান। এর পরে কোনো মানুষ, কোনো সংস্থা স্বয়ংসম্পূর্ণ করে। কারণ এখানে আমি এখানে নৈতিক স্বার্থ কাকুয়ে আনতে গিয়ে, অথবা প্রমাণ পেয়ে কথা খুব মনে লাগে যে কথা যায়, অপি সম্পূর্ণ যায়, প্রত্যেকবার শুরু করে যায়। নদীশ সম্পূর্ণ অপি, চন্দ্রোদয় অপেক্ষা। অর্থাৎ যে কোনো মানব হাবিদেদে স্বয়ংসম্পূর্ণ অ্যাকমপ্লিশ হইলেও তার বন্ধ মাধ্যমে চলে লাগবে। যেভাবে নদীশ, নদীনাম ঈশ, যত নদীর সাগর, অধিপতি সাগরে বলে, সম্পূর্ণ জল, মানে পানীয় বলে তারা, অমুক নামে আমরা। তবু ঔ সাগর তলিয়া, তার জোয়ার তলিয়া, চন্দ্রোদয় রক্ষা করতে হয়। ঔ কারণে আমার সমাজে আমাদের, আমরা হাবিয়ে রাখতে আমাদের অয়ামকারী ব্যক্তি, এবং পরিবেশ হাজারি আমার আউটলুক দেখে নেই, আমার একত্রিত হাবিয়ে নেই। ঔ কারণে আমি এবার করি, যদি কোনো ব্যক্তি বা যদি ব্যাপারে আমি বুঝে আপনারা বুঝবানি, বুঝিয়ে আমি সারা কথা ধরে রাখতে হবে। এবাকা যে আসামে সিউরি সিজে নিয়ে যায়। এহান খুব আশ্চর্যজনক কথা, যদি সামনে কিয়া বুলে ভারতবর্ষ এক নিশান, এক বিধান, এক প্রধান। ঔ ত্রিপুরা সরকারে সিওরিটি পাশে গেলাম, একই সংবিধান। আমি ঠিক আছে, লিঙ্গুইস্টিক মাইনরিটি বা সোশিয়াল ব্যাকওয়ার্ড, এতাও আমার সংবিধান প্রণেতা ঔ সময় মাঝে আমার মস্তিষ্কে তারা মাঝে যে এতারেও সময় অ্যাকোমোডেট করা। এবং সময়ে সময়ে যে প্যাসেজ অফ টাইম, আমার সংবিধান ও আমার যুগোপযোগী করে অ্যামেন্ডমেন্ট করতে বাধ্য হয়ে যায়। কাজেই আসাম সরকার কিয়াকা এমপি কো কা এসেন্ডে, এমএলএ কো দিদা এসেন্ডে লা, কিয়াকা সিউরি কুরাং কা আপনি যদি সরকার যদি এমপি সাপোর্ট দিয়া তা, কেন্দ্র সরকার রেটিফাই করতে অ্যাপ্রুভ করতে, কিয়া না করতে? কোনটা প্রবলেম, আমার প্রবলেম আমার চেক করে, আইডেন্টিফাই করে, তাই পাওয়া যায়। ঔ কারণে আমাদের এবার তো সেই সার্টিফিকেট আদে হ্যাঁ, এত দীর্ঘায়িত, এত বিলম্বিত প্রার্থনা করে। কারণ এখানে অনেক আমার সব যুবক যুবতী কেন্দ্রীয় সেবাতে বিভিন্ন অফিসে তার বিধানসভার সুবিধায় জ্ঞাপন করে। এবং ভারতবর্ষর সংবিধানে কেন্দ্রে ওবিসি রিজার্ভেশন স্টেট